Yépa! Ki nouvèl a zòt? Èskè zòt byen? Nou pa ka kenbé? Ben, sé bèl biten sa. Alò, an ka vwè si lé rézo sosyo on pakèt challenge avè tout kalité mizik, an tout lang, asi tout kalité mizik, tout riddim ki ni, mé an po jan vwè ta gwoka-la. Alò, sa ban mwen anvi fè on ti challenge asi mizik gwoka. Wi! Asi sa ki tan nou, poukwa pa? Nou kay vwè ka sa ka bay. É sé zòt ki ké di mwen kijan zòt touvé. Alò, i trè fasil. Nou ka pran yonn, yonn a yonn, nou ka mété yonn, yonn a yonn. Apré, nou ka woté yonn, nou ka woté yonn, nou ka rèmété yonn toujou, yonn a yonn. Dayè pou yonn, an ka rèmèsyé misyé Julianis Négrit pou ti riddim a gwoka-la, i an zafè a on bon ti menndé kon mwen enmé. Alò, ti pawòl-la ka di: pi bèl mizik, bèl amoni sé gwoka. Pi bèl mizik, bèl amoni sé gwoka. Mé wi, gwoka sé mizik, gwoka sé amoni. Donk, nou kay fè challenge a gwoka-la asi ti pawòl-lasa. Èskè zòt paré? Èskè zòt paré? Ayayay! Annou ay. Pi bèl mizik, bèl amoni sé gwoka. Bèl mizik, bèl amoni sé gwoka. Mizik, bèl amoni sé gwoka. Bèl amoni sé gwoka. Amoni sé gwoka. Sé gwoka. Gwoka. Ka. Ka. Gwoka. Sé gwoka. Amoni sé gwoka. Bèl amoni sé gwoka. Mizik, bèl amoni sé gwoka. Bèl mizik, bèl amoni sé gwoka. Pi bèl mizik, bèl amoni sé gwoka. Èskè i té bon? An ka atann pou zòt di mwen èskè zòt enmé. É si zòt enmé, ben nou kay pran pyé nou si challenge a gwoka-la, si mizik gwoka, èvè Nègrès Ka. I pati.